Sala kwaku salu, koko bakala, beno bakele kubayikamanga, e lwavanga mama mingi, kansi ka diambu ko. Kiuvu kieto kia nzole kiena bonso ebu. Bila nki mfumu eto Ne Muanda Nsemi ka kakalanga ye confiance ko kwa zi cadres zi katungidi yandi kibeni, kansi wena ye confiance yayingi kwa bantu ba ku mbazi? I sa vo mama misamu beni tweti vovila. Bila nki, mu vutukila kiuvu, mfumu eto Ne Muanda Nsemi ka kakalanga ye confiance ko kwa zi cadres zandi zi katungidi yandi kibeni, kansi wena ye confiance yayingi kwa bantu ba ku mbazi? Bantu ba ku mbazi, bonso ndiona wena unu kiaki, citation zeno. Wena muntu kazeyi mpasi zeto ko, kakena ye malongi ma Bundu dia Kongo ko, kakena ye mambu ko, momo beto mena yeto, evo momo yandi ntumu kavene kwa zi cadres, kansi bwabu yandi keti luta dimba ye wila, viokila bantu ba katungidi yandi kibeni. Twamona mo mpe kwa Mantezolo, bonso cadre ina vova mbi kwa Mantezolo, bakuvwandisidi va ntoto, bakuzomene, nate bimfumu bia bionso ni biayiza bwa, kadi zimfumu bayantika telemina Mantezolo. Kansi ku nsuka twayiza mona vo makesa, kitembo kiayiza bwa, makesa sabukidi, zi conséquences zazingi, ye Mantezolo vwemi kwandi. Kizeyi ko mbuta Mputu, kia lenda kutuvana mu nsamu wau, kadi nge mpe, parmi les anciens cadres, wena mpe victime mu kondwa kwa considération yo. Bon, kiokio mono ka ngieti bakila kio bonso kiuvu ko, mais bonso constat. Mbezi mu constat nge kibeni veni, yandi mpe vana mvutu nge kibeni. Constat yoyo, kesa ya dio dia ntama, evo kesa ya dio, lenda kwani vana mvutu selon constat za yandi. Mu nsamu wo, peut-être nda yuvula wa bu mono en tant que président comité sage, en tant que expérience yena yami mu Bundu dia Kongo, bwe ndenda vovila nsamu wawu, kia critique ndenda vanga mu mbweno za mpila yoyo. Kadi muntu mu makesa evo kwa mintwadisi evo bo balandanga Muanda Nsemi, balenda kwau mpe vana mvutu mu nsamu wo, ka wena nsamu uniquement kwa mbuta Mputu. Bonso wo ni nge kibeni veni kiuvu, mais mvovele vo kiuvu vo, kaka bonso kiuvu ko, mais constat yoyo beni luveni. Mu constat nge kibeni mpe, bonso mwa ndambu mvutu bena ti vana. Donc, i sa vo, mono nina vova kaka vo, mpasi za dibundu dieto, mu mimvu miamionsono, tuka mfumu, tuka kabakila kimfumu depuis 1969, donc tii unu 52 ans. Vo tubeki de 1986, avaika va luse lwa bantu, nate unu kiaki 35 ans. Kiadi kaka vo, tweti mona vo bonso bavo bena kaka en vrac. Twena kaka bonso en vrac. Alors, bwabu mu en vrac, i vana mama kalanga difficile mu vana confiance ya lunga kwa muntu evo mpangi kingandi. Bila nki, kadi logique, bonso yandi kibeni, evo zintumwa nanati na malongi, yena bonso ebu. Ngena kwenda bifwani. Mfumu Yesu, mu bingana biau, mu zi chiffres, wakele vovilanga 300. Kakele longilanga bantu. Mu 300, vaikisi 72. Or, vo tubeki 72, mu bantu batanganga zi chiffres, bena vo 72 égale à 9, 9 égale à 3 fois 3. Donc, tatu kaka iti vaika bonso 300. Mais mu 72, vaikisi 12. Et mu 12, wizi vaikisa 3 et puis 1. Zolele songa nki? Yandi watunga nkatu ka foule, vaikisi 72, vaikisi 12, et vaikisi 3 et puis 1. C'est-à-dire, il a donné la formation. Bantu batila vuvu. Pour ne pas permettre 300 yoyo ya foule bakala bonso mu zi action. I dina bavovela vo 12, 72 disciples, et puis 12 disciples, et puis 3, et puis 1, kadi 3, nkumbu zau zizayakane. 12 mpe nkumbu zau zizayakane. Yo kifwani kia Mfumu Yesu. Mu lenda mona vo zi chiffres zazi, ka zena zazala, 300, 72, 12, 3, 1. Alors, kwa beto, luna wa, mfumu eto yandi bakumvana kisalu kiandi, yandi vo, bu yatuka ku mazulu bakumvana kisalu. Bakumvana, normalement, mu kisalu kiokio ya sadila 300 bantu. Mais mu 300 yoyo bakumvana ya 30. Ye mu 30 yoyo bakumvana, bwelele vo, bifunda 12 bakumvana. Bifunda 12 bakumvana. Bu yatambula kisalu, weti mona vo 12. E mu funda 12, zitu 12, bu tuna yantika vana kisalu, konso muntu nde kwiza tambula zitu kiani. Mono si yakala léger. Malembe malembe, bo bena yantika kwiza tambula bizitu biau, bakanga bizitu biau, tambula bizitu biau. Donc, izolele songa fallait formation au moins ya 12 disciples mu baka bizitu. Mais vo tudidi kiuvu kiokio, unu kiaki banani bena vana mvutu ya kio? Vo 12 babaka bifunda bia mfumu eto kwe bena? Kiuvu kia beno makesa. 12 yoyo, mbenzi wakana tusonga. Mais kwa Yesu, les 12 disciples bazayakana. Kwa beto, les 12 yoyo ka bazayakane. Mais tuna ye 52 ans ya kisalu. Zina biuvu kadi constat ne vo. Bonso bo. Vo tubeki 300 evo 270 ya matebo matebo. Mais vo tubeki 270 ya matebo matebo, ba vo kitula bambi, bakituka bambote. Kadi foule ikalanga vrac. Mais bu lulongele foule, i kuna tubasukula. Mais 270 qui égale aussi 9, qui égale à 72. Donc, za zi chiffres za bantu ba mazulu, bantu zintu bavovela ba bwe. Donc, dizolele songa vo, bantu ba bina mene tungwa, kidi vo bavewa bifulu bia ntoko mu sala kisalu kia mfumu ti kufwene. Malheureusement, bu tutedi, bantu bobo, c'est comme si ka bena ko, ka beti monika ko. Kadi wunu kiaki, nani tunela sila vuvu? Kadi wunu kiaki vo beto ye mbuta Mputu, mais twena wunu kiaki mu contradiction. Nani bwabuna kwiza, nena vo babo na sala lutte ya bayandi, vo kaka mankaka ka mena vutuka ku mantanga. I dina, mu constat ya beto ya 30 ans zéro ya dibundu, tavova vo tubina mine kongulula misamu, tungulula makesa, sukula makesa, kidi vo malongi ma ntumwa bonso bu katulongilanga, makituka mavanga. Mbenzi vo vana mveni mvutu, kadi wunu kiaki dibundu diaka bonso vrac, kadi kesa diakota mu 1986 ye diakota mu 2021, tuvina vovila kwa mpila mosi. Kwa mpila mosi. E luzitu mpe ka lwena ko, kansi principe ya mabundu mazolele vo, les anciens doivent être respectés. Mais le constat, les anciens ne sont pas respectés. Pourquoi? Nzitusu ya minsiku, yo yena sa arbitrer misamu, ka yena ko. Kadi minsiku, i mia mena définir tâche ya kisalu ya mosi mosi, kidi vo dibundu dienda ku ntwala. Nsuki ntete vana. Ingeta mfumu Mputu. Momo constat ya beto, mais c'est à quand? C'est à quand, mbuta Mputu, kadi momo mu tala, mu mona, tutala mpe âge ya ntumwa eto. Mu yandi kibeni, mu 2015 ou 2016, si je ne me trompe pas. Yandi vo, mu ntangu général Matai Mwanda kayiza ku vinga kiandi mu zola kwiza vonda nkento andi Sekimina Kongo, kadi bu kabaka mbongo kwa luyalu mu teka mbuta andi. Yandi kibeni ntumwa vo, mbuta Matai Mwanda, yambula kadi mono kizolele zimvumbi ko ku vinga kiame. Kadi mono d'ici 10 ans ou 15 ans, si yavutuka kwami ku yatuka. Ye nkento wa mono, yandi una sala bana bame, kadi kanda diame dia dionso disolo diongo. Yandi kibeni zeye vo, si de 2015 à 2021, si c'est 10 ans, c'est que notre chef wena kaka ye mimvu miya mikunsidi va nza yayi. Si c'est 15 ans, donc il ne lui reste que 9 ans sur terre. Et c'est à quand zi formation zazi kidi vo kakubika bantu bobo bana sala kisalu, bana sala kana, c'est à quand? Kadi unu kiaki, vo mfumu eto vutukisidi ku katuka, mvwala ngani, il y aura même 1000 BDK. C'est à quand, tata Mputu, misamu miami? Be mau, beto tuta baka kiyeko kia comité des sages mu 2015, i vana twavana kiyindu kiaki, mu vana solution mu kiuvu kiaki veni. Malheureusement, ka batuveni ntangu ko, batunwanisini, i beto bata kutunwanisa unu kiaki. Kwa mono, yavana zi réponse za mono, zozo ngena garder mono kibeni ntete personnellement. Mais constat yo vengi, yena constat bonso beno vengi, babingi balendi yo vana. Mono kilendi vana mvutu bonso bufweni ko ya yikadi. Kadi twalomba congrès, i ku congrès kuna tuna tula bizitu evo zi difficultés zazonsono zena yeto, kidi vo twabaka solution ya mbote par rapport ya défi et par rapport ya réalité yo tweti mona mu meso. Mais ka yena nsamu wa mbuta Mputu ko kavanina yo mvutu bonso mu satisfaire besoin za bantu. Kadi yoyo ntumwa yandi wavova. Mais mono constat mvovele vo, 52 ans depuis ntumwa katambula kisalu, 35 ans depuis kisalu bele kiavaika va ntadisi ya bantu, tweti mona vo bantu ka batungamene bonso bufweni ko. Bu ka batungamene bonso bufweni ko, or, bawu vo mvwalangani kia manisa ka mvwalangani ko. Bawu vo mu baka ndungunu, i dibundu diena kaka organisé, dizitisanga misiku, discipliné, dina baka ndungunu. Ebosi yakala dibundu bien organisé, discipliné, yabaka misiku, badiatila mpeve ya mika mambwa. Règle yina kaka yawu yo, principe yina kaka yawu yo. Vo beto ka tuveni principe yoyo ko, kwa mono, zeye ko nki tuna vingila. Le seul principe, mpeve ya mika mambwa, kala va kimosi, ta kinzonzi par rapport à zi défis zozo zina yeto. Bu tumweni zi défis zina yeto, tuna vwanda va kimosi, vana ngindu zeto, ye baka solution. Mbenzi vo nsamu wo mpe lenda bakila kwani solution ya simple. Mais vo ka tuvwendi ko, twena mu mavanga. Mbuta Mputu lenda kala ye ngindu, mais ngindu yo, bu ina kwenda, bantu bakabene yo bambusa. Mbuta Kingandi na kala ngindu, bu ina kwenda, bantu bakabene yo bambusa. I dina bu tuvwendi va kintwadi, bakokela dikayala, dikayala c'est l'ensemble des décisions ou des idées zina tuka eku, bantu batambuli mu kintwadi, ye vaikisa bonso nsiku bantu bena landa, bonso nzila bantu bena landa. C'est ça le congrès, c'est ça le dikayala. C'est la volonté du peuple, la volonté ya dibundu, la volonté ya babonsono, bavwendi va kimosi, batudi zi divergence zawu va mbela, batudi momo meti kubasalisa va kimosi, ye mu ntangu yo bena tala défi zena yawu, ye diata, ye baka ndungunu mu nsamu kingandi. Mais vo twena toujours bavambana, ka twena mumosi ko, mbenzi mamo tulenda vanga mena ma mpamba. Kadi bawu vo, tumama ye zitisa misiku, bu kukondolo, mamo malenda vanga mwana muntu mena mpamba. Vo tutedi bwabu, est-ce que tweti zitisa misiku? Vo nsiku wa moyo uvovele vo mpeve ya zola. Mpeve ya zola ka yena ko. Kadi mpeve ya zola yonzi kaka. Mpeve ya mika mambwa yina yeto, ka yena ko. Kadi vo pele ko lubeki mbuta Mputu misamu, lubele sa kikesa mu kwenda kumbwana. Et non, peut-être mu tomba zinzila, tubile mu kumvonda, tubile mu kunsabula, tubile mu kumvana, nkatu. Lufinamana mpangi eno, luvula bwe nge wavovele ema, ki wavangidi edi, mu ntangu sika kuluvana kia kwa nsamu, vo ka buna kubele luna kunkesisa, ye lutata mu nzila ya beno. Mbenzi vana mveni mvutu mu question yaku nge yoyo, o mimvu emi misidi kwa mfumu, e nkatu, mono ka ngena mvutu kwa musamu wa mpila yoyo. Yandi kibeni zeyi ukavovanga, mu lingana, mais beto, mu réalité kaka tubele mu tala misamu ye constater réalité yoyo. Est-ce que tweti sala, evo tweti vutuka ku nima? Mais vo tutedi, bonso mwene mbuta Mputu, ka tweti kwenda ku ntwala ko, mais tweti vutuka ku nima. Bonso vo ka tuna soba bwa ndiatila ko. Vo ka tuna soba bwa nsadila ko, tuna tatamana kaka sadila bonso twayukula, ka diambu dimosi ko dina soba. I dina tuzolele vo twavwanda, ye tala mbweno ya mpa, ilenda vana wisu wa mpa, moyo wa mpa mu dibundu, ye avancer dibundu. Mais vo twena kaka mu même pratique, ndiatulu zozo kaka twayuka, mbenzi vo solution ka yina kala ko. Kadi vena ba sages ba monde, bawu vo bingandi, ba bingi na bingi bawu vo, vo luzolele baka résultat ya mbote kingandi. Lubeki méthode yayi ya ntete, ka yiluveni résultat ya mbote ko. Ka lulendi vutukila le même méthode ko, il faut lwasoba méthode. Lutezele méthode ya nkaka, luna mona kia résultat yina kuvana. Vo yiluveni résultat ya mbote, lusidi mu méthode yo, lusidi adopter. Donc, ça vaut, bonso kifwani kia nsi ya Kongo, bawu vo unitarisme. Plus de 30 quelques années passées, unitarisme, unitarisme. Bika tuteza ntete fédéralisme. Bu ka bazolele yo, est-ce que nsobolo ina kwenda kwiza mu nsi ya mpila yo? Nkatu, donc il faut expérimenter une nouvelle expérience, ye constater kia résultat expérience yo yina kuvana, ye mu ntangu yoyo peut-être avancement yina kala. Kadi nza yina ya essai et erreur, réussite par essai et erreur. Bantu basanga fabriquer zi appareil photo, ya kala ntete ya mpila yoyo kaka, ba moderniser. Yeti baka toujours perfection, perfection, te unu kiaki tuke bima sophistiqué. Makumi mavaika ma ntete makala makumi mosi ma mpamba na mpamba. Mais unu kiaki technologie beti tatamana soba soba. Ye bena tatamana soba soba. Mpila mosi mpe beto, il faut twenda mu nsobolo, perfection, velela, kisukula, kisukula kina vuta baka évolution. Mais vo tweti zalala kaka mavanga mo manene, tuvuta ku nima, ka tulendi baka ndungunu mu diambu kingandi ko. Matondo. Tondele beni. Tukotele mu kiuvu kieto kia ntatu. Kwa bawu vo ntumwa Nzambi ukwizanga mu diambu dia bambote ye bambi, ye kitula yimbwa bilongo. Bila nki babo bakalanga mu lukongolo lwa mfumu eto Ne Muanda Nsemi, batadulwanga kaka bonso bantu bambi, ye zomwa, ye kulwa. Ye wunu kiaki zi cadre zazo za ntama, bena koko va ntama, ye mansanga sa mu meso, kinkenda ye kiadi. Bila nki ntumwa Tata Nzambi yandi kwizanga mu diambu dia bambote ye bambi. Sa vo mu baka bambote, mu baka bambi kubakitula bambote, ye bambote siamisa kimbote kiawu. Sa vo, vo beki ndiona wena wambi ukunkitudi wambote, sa vo yawu yoyo yimbwa kitukidi bilongo. Kansi kwa beto, zi cadre zazo wunu kiaki beti dila, koko va ntama, ye mansanga sa, kinkenda ye maniongo. Tata Mputu, mu kia kwa nsamu wau kizeyi ko mu kiuvu kiaki, kia ngindu lenda kutuvana, est-ce que nsalulu yayi, bantu bobo zi cadre zozo, 30 ans, 40 ans, bawu bena kati ka bantu bambi? Ye mpila yoyo ya zoma kulwa, bawu beti dila. Yawu yoyo lenda tunati na ndungunu e? Mono, muna vutula malongi ma beto, ye lusansu lweto. Kadi, malongi meto bu mavovele, beto babo twatuka kwa Tata Nzambi. Bu tutuka kwa Tata Nzambi, bu tukwizanga va ntoto wau, tuvidisanga ntemo. Tuvidisanga ntemo wa zola, tuvidisanga ntemo wa ngangu, tuvidisanga ntemo wa lendo. Ye bwabu, tuzolanga nwana bwabu, vutuka mu ntombolo wa ntemo wo, wa ngangu, wa lendo, wa zola. I dina bantu ba ndwenga bena vova vo, bantu bakotele mu bwangala, mu bunzimbu. Kadi luvidisi ntemo batata, bu tukununu va ntoto. I dina bafidilanga zintumwa. E zintumwa bu zikwizanga, baba bakwizanga kidi vo bavutula tu rappeler momo twiza vanga va ntoto wau. E mu rappeler yo bena vova vo twiza tomba nzila nkutu mu kimpeve, mu kinsuni, ye mu kimpeve. Nwana mvita mpusu wa Kongo, mu kinsuni, mu kimpeve. Sa vo, twiza va ntoto mu zola tomba nzila nkudulu mu mpeve. Kudisa ntalanta bia zola, bia ngangu, bia lendo, sa vo ntemo, tukwiza tomba ntemo. Kansi bu tukotanga mu bwangala wa ntoto, tukitukanga bantu, muntu muntu ye mavanga mani mambote, evo mambi. Mais bu tukotanga mu lutumu, mu mbokolo wa ntumwa, mu dibundu diodio, ntumwa Nzambi kanatanga, sa vo koko twele, kidi vo tasunguka. Vo nge wele mama mbi, endo wele mama mbote, katatamana kudisa mambote ma. Ndiona wele mambi, wizi kidi vo kasoba, ye baka mambote, ye tatamana kudisa mambote mandi. Mais mpasi dikalanga bwabu vo, misiku mina momo, mina kusadisa kidi vo kudisa mambote meno, kulula mambi meno, kidi vo ntangu ntalu ya bambote ti zanguka, i boto kwe ntemo wa kanda bantu dizangukila. Evo mpe dibundu dia bantu dizangukila. Mais vo ntalu ya bambi yeti baka avance, sa vo ntemo wa dibundu dio mpe sala ki dikulukanga. I dina ikalanga salu kia bazintumwa, salu kia bamayala, mu tomba kotisa malongi. Momo mena nata bantu mu soba bikadilu biau bia mbi. Ye tatamana vanga mambote ma, kidi vo mwela wa kanda diodio wakula, ye wavana ntemo mu kanda dionso, evo mu dibundu. Donc, i sa vo, vo bantu bizidi mu Bundu dia Kongo, bamonekene vo bena bantu bambi, ka bavewolo malongi ko mu soba, kiuvu kieno kwa beto babonsono, est-ce que tusedi kweto, vo ka tusedi ko? Kadi logique zolele vo, bu bena ku bwangala bizi mu bundu, nga bavewa malongi. Bavewa malongi, bakudisa malongi momo, e mu ntangu si babaka bifulu bia ntoko, bia ntwadusulu. Ye bena baka bifulu parfois mvu 10, evo mivu mia fiuma, mu vanga bisalu biau, bobo bameni longa, ye bo bameni baka bisalu bobo ti bifweni. Kadi bu twena ku bwangala, sa vo twena mavanga ma tombe, mais bu tukote mu dibundu, mbenzi vo tuzi bwana misiku. Sa vo bu tuzitisi misiku, mio tunata mu kula mu mambote. Mu ntangu yoyo, bena tuvana bisalu, mu yinza dia bisalu bia kinsuni bia Kongo, evo mpe bia kimpeve bia Kongo, ye mu ntangu yoyo, ntemo wa batata wena monika. Mais tubina me sala constat vo ka buna bo bwena, mono mpe mvutudi kiuvu beno ka beno kibeni, est-ce que momo mvovele, buna masalukilanga vo ka buna masalukilanga? Kadi muntu muntu vwidi mambote ye mambi mandi. Ka vena muntu mosi ko wena kaka mbote mbote. Ka vena mpe muntu ko wena kaka mbi ye mbi, nkatu. Konso muntu ye mambote ye mambi mandi. Mais, bu twena ku bwangala. Mais bu twizidi mu kilongo, mu twizidi mu dibundu, kwena misiku, miomio Tata Nzambi kakulumuni mu nzila ya zintumwa zandi, i mu diambu dia sungika kadulu bieto, kudisa ntemo wa zola, ngangu ye lendo mu beto. Ye diatila mambi, tombe kivo kia vutuka ku ntemo kwa yandi, koko twatuka. Ye nzangukulu yoyo mu kinsuni, bonso mpe kanda dia bantu dizangukanga mpe mu kinsuni. Bonso mpe muntu kazangukilanga mpe mu kinsuni, bu kena ye nzila ya velela ya ntemo, zingu kiandi, kinzungina kiandi kina soba, ka ina kala kutu diambu dia vova ko. Kadi luna mona mavanga ma ntemo. Mavanga ma tombe mamonikanga, mavanga ma ntemo mamonikanga. I dina bawu vo, tuzaya fimpa mavanga. Kadi mavanga, i mau tumonanga. Mais mpova, mama maswebuka, muntu nda vova diambu, mais vovele kwani. Ina yaki yaki. Mais mavanga i mau. Bena vova, muntu ndio mavanga mandi tutimona, mena ma ntemo. I bonso bo. Tukuma mavanga, na mpova. Mbenzi vo mavanga meto mamonsono bu tutimona. Mena ma ntemo, tubudile mo. Mais vo tweti mona vo mena ma tombe, tuvwanda, twakongodila, i twasungika, kadi sikulu ya nene, yo kiboba katunati. Nga ntengi kapu kimosi kia Makongo, kilenda tuvana mpisu ya mboti mu nsamu, e landi ya ntangu, ka ngena tanga dia ko kapu kimosi, kadi mamonsono takubika kweno mau, mu Nkongo Nkongo diti, matondo. Tondele beni. Vo kiveni mvutu kiako, ni nani na se kiuvu kiako, vo bampana nani na se kiuvu kiako kadi. Tutondele beni, kansi bawu vo ntumwa Nzambi wizidi, kidi vo kasoba bambi, bakituka bambote. Ye baka yimbwa, kitula dio bilongo. Vo ka kalungini vanga dio ko, yandi kula, bantu benda kwau ye mambi mau. Basikila tatamana mpila yina. Buna bawu vo, ka mbote ko. Kadi bawu vo, yaka dia ndudi, lozila va kifuma. E mbele ikulwekele, fiona menga, vutula mu lubunda. Va fulu kia fiona menga, vutula mu lubunda, ye baka yaka dia ndudi, lozila va fuma, ngeye weti losa yaka diodio ye mbele yoyo. Mu ntangu yoyo, ka mbote. Kansi si twatatamana dia biuvu, kwa bobo bana lutalela, tuvana mbweno ya kia, ye tembe tuna lwaka kwa yandi kibeni ntumwa. Mu diambu dia biuvu biankaka biani. Tulutidi mu kiuvu kieto kia nsamu wa zingenda mu Bundu dia Kongo. Nsamu wa zingenda. Kadi bantu bamonanga ngenda ye kimfumu kia kintwadisi yena mpila yimosi. Kala ntwadisi mu Bundu dia Kongo, c'est différent ye ngenda, grade ya mérite. Ntwadisi, bamunkatulanga. Ça veut wena ntwadisi, katuka, kansi ngenda isikilanga mu muntu, ke yandi ngenda bonso tuzeyi mu armée, ke yandi de caporal au général. Mu catholique, de vicaire te mu tezo kia pape. Mu mabundu mankaka, una mona vo, les anciens, bena ye zi brevet, bena ye zi certificat ya ancienneté ya bawu. Sa vo ndiona kotele unu, si kamona luzitu, ye pasteur wena ye confiance kwa ba anciens, kadi bawu batungidi dibundu, bawu basimbi kisalu, sa vo bena ye mpila nkaka i bawu bakubatadilanga. Kansi mu bundu dieto, nsamu wawu ka wena ko. Tweti tala mpe, bonso 35 ans. Una tata Mputu, bwe bulenda kadila kidi vo, luzitu ye kia kwa nsamu, ye bantu babaka zingenda bonso, unu kiaki mono nsoki mbwingi. Mimvu miamingi mu Bundu dia Kongo. Unu kiaki vo mfwidi, ngina fwa kaka kesa simple. Ye babingi na bingi baveki mpe zi 40, donc bena kaka makesa simple. Ka grade mosi ko ya mérite mono ndenda baka. Sa vo, kizeye ko kia ngindu lenda vana mu nsamu wau, bwe bulenda kadila mu dibundu dieto. Nsamu wowo bonso kumvovele vo lembo kwani nsiku ye malongi. Kadi ntumwa zazo bonso kumvovele, bavovelanga ntete va yuti dia bantu, mu foule en vrac, mais bavanga sélection. Sélection yoyo, i kuna bavaikisanga zi qualité, zi qualité zozo zina yantika vaika, i kuna nde bena bakanga vananga zi grade, zingenda. Bwa vo beto sélection ka yena ko. Bwe una vingila zingenda? Kadi logique izolele vo, twena 300, bonso bu yavovele 330 yoyo, bantu bo déjà bayiza déjà ngenda mu mazulu bonso ka kasongila. Mais 30 yoyo ka tubazeyi ko. I ka bamonikanga. Alors, 270 ya matebo. Bon. Ka basombele ko peut-être. Qu'il faut tabaka 12. Mu 270, tabaka 72, et puis tabaka 12. Evo peut-être tabaka 3. Weti mona? Donc sa vo, sélection ye mérite. Yina inatanga bantu mu baka zingenda. Mais vo, par exemple, muntu wizi, même mu zi parti politique, même mabundu konso bundu kwani, même statut ya beto kuna kwani. Evo statut ya BDM, ivovele vo muntu vo kizi mu kati kwa BDM, il faut mvu ya mvimba, evo ngonda 6 za kimilitantisme, kalanda malongi, kalanda idéologie, bu kalendi idéologie, batedi comportement ya yandi, mu ntangu yo bayantika kumvana zingenda. Malembe malembe, zi fonction. Uti mona? Ye zi sikulu zikalanga. Bisikulu biobio, i kuna ina kala bonso sélective. Kadi à partir sikulu, i kuna kuna vaikisa bantu, bo balongokele bwa mbote. Bukongo, kadi Bukongo, bingana ya mpila mu mpila, bantu bena mo longoka. Kadi mu bakila kaka mu vrac ko, tulongokele Kikongo, ku tuvutukila mu nzila Kongo. Kansi malongi mpe mena, est-ce que tulongokele mambote, tulenda mo longa mpe mambote, ye kituka bonso milongi mia fioti. E unu kiaki kena difficile kwa bantu babingi mu dibundu dieto, mu vana malongi. Sa ka bakitukidi mpe milongi mia fioti ko. Peut-être, bakinu ntete makesa beti vanga, beti vova. Ngeti mona, makesa beti vova, beti tula maso. Or, logique zolele vo, makesa bobo, bu bizidi, batwaduswa, batwadisi, bena vwata nsiku madingu, sa vo maîtrise de soi. Maîtrise de soi yena i mama mingi, sa vo maîtrise ya malongi, maîtrise ya kinganga, maîtrise ya zi phénomènes zazo spirituels, za évolution spirituelle, sa vo bantu bakudidi. Mu ntangu yoyo ngenda za kinsuni, za kimpeve, zeti kota mu bantu ba mpila yo. Kadi ngenda za kinsuni, i mu dibundu bena tuvanina zo, mais ngenda za kimpeve, i bawu bena mu kimpeve bakulumunanga zo, ye bantu bena bakubukwa, bafimpanga, bamonanga vo ndwanu wena déjà wazibula mu zingenda. Kadi bonso Yesu kifwani wanata zi disciples zandi zitatu ku montagne, ye bazibuka meso, bayantika mona si mu Kongo dia Bakongo. Sa vo, zo songa vo, makesa, bo balendi malongi mu kinganga, bo ti bufweni, babindamene yantika zaya certains phénomènes de la nature, certains phénomènes universels, certains phénomènes spirituels, ye bangula zo na yaki-yaki, ka mu zi tâtonnement ko, ka mu en vrac ko. Donc c'est ça un peu difficulté diodio tweti constater, mais ka vafwidi diambu ko, kadi tweti vutula toujours nsamu, twalambula mu congrès, mu dikayala twavwanda, twalanda zi difficultés zazo zisongele kwa mbuta Kutu. Mbuta Kutu, attaqué, wakala président ya comité de sages, oui, mbenzi vo ndena vo vangena kaka kadi jusque-là, kimweni ntete remplaçant ya mono ko, kimweni ntete ko. Donc, sa vo, kinkuti kio kia comité de sages. Kia kinkoma. I dina ntangu ivingilanga, bu ngina bwabana mfumu, tuna ataki nzonzi, kadi bu twakala bwabananga fulu kinzwe. Twakele tanga e sekele, twakele yambila no kweto. Mais nzeyi vo, mfumu bu kavaika, i kuna bantu bayenda so, kusa mvindu, ye vova mankaka, influencer peut-être ntumu mankaka. Voilà peut-être, tuna taki nzonzi mfumu. Kadi muntu awo kedi faut kakala condamné, faut kakala jugé. Kedi faut kavana mpe version de fait ya. Nge wizidi bonso mpangi mu mpeve ya zola, mu mongolo tu wa, kutele bampangi bakuveni kesa wenda. Mais wizi sa bonso investigation, wazaya position ya mono. Mais or, en réalité, izolele songa vo mono mpe ya bwabala Ntumwa, kadimba mpe version des faits ya mono, mu zaya bila nki mono yakotisulu mu nsamu kingandi wowo. Tuna ta ese kwa ntangu tuna sukula kweto, nlele wa kimpangi. Kiuvu kimosi veni vo mpangi mosi wayenda ku Kinshasa, kizeye vo veni kiuvu kiokio. Mpangi mosi wayenda ku Kinshasa, vo mbuta Mputu kia vova. Oh non, il a voulu me commander. Sa vo, bu kakala kwani, ta ese kwa ka commandement ko. Eto awizananga. Vous-même vous voyez, ta ese kwa mfumu lenda fwema, mais luveni kaka zi arguments zo zina vo, mu nata dibundu ku ntwala, ye conclusion yakele bakamanga, bakele monanga bimfutika parfois tantôt. Yele ebu, tantôt ivutukili ebu. Mais malheureusement, bu bavaika ku Mpumbu, beto babu, ndinga ya beto kayeti lwaka diaka kuna ko. Bankaka bawu babekele devant. I dina lweti mona mambu mena kaka bonso bobo. Mais nzeye vo ntangu yena, tuna lwaka ye monasana Ntumwa, bu tuna vana ndinga ya beto, tuna contrebalancer kwani réalité yo tweti sa vivre unu kiaki. Mais mvutu mu kiuvu kiaki. Zena yeto, lukongolo lwa ntete i makesa meti vova, lukongolo lwa nzole i makesa mavwete mpeve ya madingu, i lukongolo lwa ntatu, i lukongolo lwa makesa makuswa kia Mvidi Mukulu. Sa vo muntu lweki mu tezo kia nlunga mitanu. Bonso mono kizeye kwame ko ke ngena mu kia lukongolo. Mais plus de 20 ans mu Bundu dia Kongo. Plus de 20 ans. Kizeye kwame ko ngena mu kia lukongolo. Ngena kwa mu lukongolo lwa makesa meti vova. Ngena mu lukongolo lwa nzole, makesa madingu. Mu lukongolo lwa ntatu. Kizeye kwame ko. Sa vo nsamu waweti toma kutuvanga mpasi beni. Tuviokele, kiuvu kieto kia ntanu, kiena mu bonso ebu, kintantu va kati kwa Bayombe ye Bamanianga mu Bundu dia Kongo. Kintantu va kati kwa Bayombe ye Bamanianga mu Bundu dia Kongo. Beto nsamu wau, ka wayantikidi unu ko, nsamu wau wayantika tuka tandu kia bambuta za Abako. Bayenda mbote, mboki shushu diayiza kota, kintantu kizi kota va kati kwa Bayombe ye Bamanianga. Kansi beto mu Bundu dia Kongo, twasila vuvu vo ke ndiona wizidi wena wa ntalu, yandi una kwiza manisa minsamu miamionso ni miami. Kansi tweti mona kintantu kieti mena ngolo beni mu Bundu dia Kongo, kia Bayombe ye Bamanianga. Kansi tukeba kweto. Tukeba kweto kadi nsamu wau mindele, i wau babazolanga. Kadi Bayombe ye Bamanianga, c'est les deux communautés jumeaux. Bafweti twadisa zi communautés zo zankaka, Bawoyo, Basolongo, Bantandu, Bandibu, Balemfu, yo sa vo communautés zozo zole, Bamanianga ye Bayombe, kadi bonso Mayombe mabi ko mpe kwandi, Manianga manene. Mu ntangu zingunza bakala, bangunza batinini ku Manianga koko, bizidi kwaku ndambu ya Maduda, bizi vwanda kwa sa vo nsi ya bawu, ntoto mia bawu. Bazingunza batukidi kwaku bele nte. Kansi bwabu kintantu kieka ngolo bonso cri yeka mu kati kwa dibundu, c'est les Bamanianga d'abord. Bayombe unu kiaki beka tuvi, mu ntama yakala, Ngoyo, ntu wa nkosi, Ngoyo, ntu wa nkosi. Unu kiaki Bayombe beka matuvi. Sa vo ka bena diaka mfunu ko, c'est Bamanianga d'abord. Malongi mena yeto. Mundele misamu miau yandi kazolanga, beki minkele, veni kwa Bamanianga ye mbongo, beki diaka minkele, veni kwa Bayombe ye mbongo, bampangi ye mpangi bayantikidi nwana, tu, tu, tu. Tata Mputu, kizeye ko, kia ngindu yena yaku, evo kia ngindu lenda vana, mu manisa nsamu wa kintantu kiaki va kati kwa Bayombe ye Bamanianga mu Bundu dia Kongo. Bon, nsamu wo bonso kuvovele, zimvutu zazingi nge kibeni meni vana vovo. Mankaka nda kala pour, mankaka mpe nda kala contre. Ngina contre d'abord mu vova vo, deux communautés jumeaux, i baba meme twadisa mpangi zankaka Bandibu, Bawoyo, Basolongo, bonso bu nkatu. Mono mu nsamu wo ngina contre, bila nki, kadi mu Bukongo bawu vo, i mvila za ntuka Kongo tutulanga va ntwala. I mvila za ntuka Kongo nde tutulanga va ntwala, kadi bawu vo mvila za ntuka Kongo ka zandu ko, twata ye mwangana kweto. Bwabu i zandu bwabu tweka vanga, i dina bwabu tweka vanga zimpova za mpila yayi. Kadi tweka bonso ku zandu, bawu vo, mvila za ntuka Kongo, ka zandu ko, twata ye mwangana kweto. I sa vo, nlongi ya Kongo bu kele longanga, yandi vo plusieurs fois mono, yabutukila ku ndambu zozo za Mayombe. Ka ngina Manianga ko, ka ngina Muyombe ko, ka ngina ko, sa vo zimvila tutula ku ntwala. Kadi zimvila za tuka Kongo zina zayalangana mu kwa koko kwayenda Bakongo. Kansi zi fonction, par exemple, vo tuvovele Bayombe, yena kwani fonction, yena kwani technicité, kadi Bayombe, yena mpila kisalu kia haut fourneau, les poteries. Métier de l'or. Mais, bonso bo, c'est comme si Kinshasa Bawumbu, bumba, poterie. Wele ku Lufu, ku ndambu za Uíge koko, Lufu. Ku ndambu za Songololo, Lufu. Lufu, c'est la même ndinga yoyo iti songa ya poterie evo ya kisalu. Donc, yoyo, ka zina mama matadidi zimvila ko, ka yena mama matadidi sécessionnisme ko yo ya vova Manianga, Muyombe, Muwoyo, mu keti nkakatu. Beto, mu malongi Bukongo, i mvila ntete tutula ku ntwala, zimvila zo zina Nsaku, Mpanzu, Nzinga, tukuna Mpanzu, ka tuvambudi Mpanzu. Zozo mvila za ntete, za nene, i kuna zina kuwelama, zi sous-groupe za zimvila zina mu kati koko. Kansi mama Ndibu, tout ça, i ma tubina nwanisa. I dina, mono mbuta Mputu ngena victime mu samu wo, kadi bampangi zeto bo beti mona vo ba bena bisi Nsundi, bo bazolele batwadisa bankaka mu Bundu dia Kongo, et que mono mpangi wa bisi Nsundi ngeti baka part ya bawu ko, bakukotise bonso mpe, mu compte bakukusa mvindu, comme ça, bantu bakumbela. C'est parmi aussi les dossiers zozo bantu balembolo zaya. Kadi kele lwengisanga bankaka vo, kabu diodio, dieti nati na nkaka misamu, mbweno ya bawu vo Nsundi, Nsundi, Manianga, Manianga. Mais beto tuna contre samu mpila yoyo. I dina babedi kwele deva bakunkusi mvindu, kidi vo muna yoyo, mais ka yoyele ko, ka yoyele ko. Batata batusadisi, tata mana vova, kidi vo, mfumu eto kawa ndinga eto, kidi vo makesa, bo bazeyi malongi ma kedika bawa ndinga ya beto, ye kintwadi twele twasungika zinkombo za mpila yoyo, kadi zozo zina zinkombo. Yina bonso zandu bwabu tuna, tuyantikidi ta ivambana kweto. I sa vo, bonso kuvovele vo, deux communautés jumelles, ba bena twadisa zinkombo za nkatu. Ku Kongo, ba bena Kongo, i zimvila ku ntwala, kadi kwa Bawoyo, kwa Bayombe, zimvila zazo zena. Kuti mona? Mbenzi kuveni mvutu, wafwana mu samu mpila yo. Donc, sa vo, nsamu wo ka wena malongi ma beto ko, wena nsamu wa nwanisa. Kadi mpeve ya Nsaku, mpeve ya kintwadi, mpeve ya mike mambo yau, ka yina tunata kanda dieto munu munu. Kadi mundele usanga profiter mu diviser pour mieux régner. Et bu keti diviser mu mama tabi salwa, yandi wena technicien, Muyombe. Yandi wena musi Bampangu, sa ku ndambu za ba Madimba ko, Bampangu, Bantandu, bonso bavovelanga. Bawu basambilanga babwingi, bonso mbuta Nzeza Nlandu wayiza ya ABAKO, fondateur sur le plan culturel, donc, kuna spiritualité. Alors, mu samu wa mpila catholique vo bawu bele ba inférieur ba beto, kadi beto ba technicien. Evo beno ndambu ya nkaka bena peut-être basanga pêche, e ki baneti mpe, nkumbu imosi kingandi ya ndambu za bawu yoyo. Oti mona? Donc, ka mau ko, mais zimvila i zau zo beto tutula ku ntwala, mais bawu mu kintu ya bawu vo, Nsaku, Mpanzu, Nzinga tukuna Mpanzu. Ka tuvambudi Mpanzu, kadi vo kondolo Nsaku, nge Nzinga mpamba una. Vo kondolo mpe Mpanzu, nge mpamba, sa vo, mamo ma bene lungisa. Sa vo ngangu zi bia mediata, ye zola, et puis, ye lendo. I dina mamo kwa beto Bakongo, makwenda mu kintwadi. Ka vena mwana Kongo kondolo mpeve ya zola, mpeve ya ngangu, ye mpeve ya lendo. I yau bakele longanga mu bisikulu bia ntama mu tandu kia vioka. I dina bisikulu biobio biau bina vutuka, kadi bisikulu biobio biau bikele valanga ngenda. Kadi beto Bundu dia Kongo ina version moderne ya bisikulu biobio bia ntama ntama, bia Kongo dia Ntotela. Unu kiaki, i biau tumene tunga version moderne, i Bundu dia Kongo. Bwabu ka tutungidi bisikulu biobio ko, kidi vo bantu baviokila, ye zaya, ye baka mazayakana, ma mpinda, ma Bukongo, i diau mpasi, bwabu tukotele mu mazandu, bu tule mu mazandu, bwabu tuyantikidi zubasana, tuyantikidi vambasana. Kadi kondo kwa malongi, lemba zitisa malongi, ye lemba zitisa misiku. Sa vo mamome tuna kaka mu misiku ye malongi meto. Kodi na moyo bavo. Kadi komo, kadi komo, kadi sukumu. Matondo. Kieto kia sambanu, mbiekolo ye nkatudulu a mintwadisi mu Bundu dia Kongo. Mbiekolo ye nkatudulu a mintwadisi mu Bundu dia Kongo. Ya ntete beto tuzeyi vo, mu Bundu dieto nga tuka babiekanga ko. Kansi sola tusolanga, yandi kibeni nkangu, binda mene sola, ndiona mu bawu bazolele, binda mene kubayala. Kansi, mbiekolo mpe ilenda kwandi kala. Kansi, nki tweti mona? Bu babiekele muntu wowo, bu babakasene ye muntu kingandi. Muntu bu babakasene ye yandi, si kenda kwandi ku mpungu. Wele kufunda, wele kuvunina minsamu. Ka bana kufimpa ko, ka bana kubokidisa ko muntu wa kudimba, bonso bwenina. Malongi meni vo nzonzi wa keri kaudianga ngulu ya matu mole, una mona kaka, kimfuti kaka, bakukatudi. Ye nkatudulu beni, bonso bu kadilanga nkatu, mbuta kingandi, katulu va fulu kiandi kia kingandi, kansi tombokele evo, vutulu va fulu kingandi, kingandi, kingandi. Una mona ntima muntu una kala fioti wa bombakana. Kansi una mona, bakukatudi bonso mwana mbwa. Kansi kizitu kia nene kele natanga mu dibundu. Nsamu wo tata Mputu. Kia ndwengoso evo, nki esosolo lenda vana mu nsamu wo. Mais, bonso tuzolele sala kwani répéter misamu. Wetu vova vo bantu tuzitisanga misiku, misiku mwa mivananga mandat muntu ku kabiekolo. Misiku mia mpe misanga déterminer kisalu muntu ke mene sala. Vo muntu osedi kwani bumbote, bavoka, on ne change pas l'équipe qui gagne. Kadi mu mazulu bawu vo, tuka Kongo dia Kongo, Mfumu Mwanda Kongo, yandi kaka wena mfumu ya beto Bakongo, beto bandombe. Kasobanga. Utilanda? Zimbasi zazingi na zazingi mu mazulu, babaka zingenda, depuis zi millénaires. Ndisa vo, samu wa nsololo, ulenda kala wa mbote, na ulenda kala mpe wa mbi. Ulenda kala wa mbote, samu wa nsololo, kadi bawu mpe mazulu zimbasi bakwendanga mu zinsololo, basala zi permutation za bawu. Mais beto va ntoto, nsololo ya nkangu, wena dangereux, vo nkangu kena watungwa ko. Vo nkangu wena kwani nkangu wa luyenge, bena sola zimfumu za mbi. Utilanda? Mais vo nkangu watungwa, nsololo ina kala mbote kadi nkangu watungwa, i dina muna mu zinsi za nkaka, bakatulanga nsololo kwa nkangu, i bavananga zo kwa ba grands électeurs. Kadi ba grands électeurs yoyo bena ba sages, bena bantu bena malongi, balongokele, mu vanga nsololo ya mbote, kadi bakatuli mu sentiment ya foule. Donc nsololo yina kala kwani mbote, vo nkangu wena watungwa. Mais nsololo ikitukanga dangereux, vo nkangu wena watungwa ko, kadi kotanga zi sentiment, ye lenda bwisa kimfumu. Alors, samu wa bieka, weti vutuka mu sens, vo bantu bena batungwa. Bonso malongi meto mavovele, bantu bobo, par mérite, ka yena kaka kutu nsololo ko, kadi kisalu kiawu kibeni kina déterminer mu baka bisalu bia nsala. Nlongi a Kongo. Mu kituka nlongi a Kongo, nani wakumbieka? Mu mazulu. Yo mu mazulu, mais nge wakala vana? Yakala. Mais là mi ya kisalu kizi sala kia nene beni. Beto, ya ndondo. Ya ndondo. Ya ndondo. Ya ndondo.